کن نمے خضدار ٹی۔ تم بخیر سر۔ انت حال ءِ؟ خیریت، جوڑ ارے؟ ٹھیک ٹھاک ارے مزاج؟ شکر ارے۔ اللہ پاک نا احسان۔ اینو خضدار آ بسر، جھالاوان نا مرکز خضدار۔ جی سر۔ بنگنٹ کہ گڑاس کاریم کننگ ٹی ارے نم، گڑاس کتاب نما نوشتہ مسنو۔ جی سر۔ مونی بھی کاریم نما جاری و ساری ءُ۔ ہرا ہرا داسا طرفا کاریم کننگ ٹی اس، انت انت کننگ ٹی ارے؟ سر، کنا تحقیقی مقالہ جھالاوان نا براہوئی ادب نا روایتی مطالعہ ءِ۔ جی۔ تو جھالاوان نا بارٹ ای خواناسٹ، جھالاوان ٹی اسہ ہستی اس، اسہ بھاز بھلو بختاوری اس کہ جھالاوان نا دھرتی آ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا زمانہ غان صحابیک برسا کرینو، داڑے صحابی سے نا مزار ءِ۔ جی۔ تو است خواست کہ ہمو مزار آ کانک، دعا اس خوانک۔ بالکل۔ سنان بن سلمہ۔ سنان بن سلمہ۔ جی، جی۔ تو است پائک ہمونا مزار آ کانک۔ بالکل، ایلو اسہ صحابی سر منذر بن جارود۔ جی۔ بننگ ءِ قوم ہنداڑے دفن ءِ، لیکن اونا قبر ءِ خنتنٹ، سنان بن سلمہ نا قبر آ انشاءاللہ دیونو میڑے۔ جی سر۔ دعا اس خوانہ، اللہ خیر کے، مالو ہم ہنانو ٹی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، دا سنان بن سلمہ نا بارٹ گڑاس خوانان ارے نم؟ جی سر۔ اونا بارٹ انت معلومات ارے نم؟ بس دا خضدار ٹی بس سلمہ بن سنان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، دانا باوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو جنگ حنین ٹی اوار اسک۔ جنگ حنین ٹی، صحیح۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہرا وخت آ کہ سلمہ بن سنان ءِ خبر تما کہ پارے اسہ مسنے انت اس، اولاد اس مسنے کن، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اونا پن ءِ تینٹ تخا۔ بالکل۔ او اسہ فتح مکہ نا دے اسکہ، یعنی 8 ہجری اسکہ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دانا پن ءِ تینٹ تخا۔ اچھا۔ تو واپس کہ ارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دانا پن ءِ سنان دا خاطر آن تخا کہ سنان نیزہ ءِ پارے۔ اچھا، نیزہ ہرا جنگ ٹی استعمال مسک ہرا مارا۔ جنگ ٹی نیزہ استعمال مسکہ، دانا باوہ بھاز بھلو بہادر اس اسکہ۔ مجاہد اس، صحیح۔ مجاہد اس، تو جنگجو اس، تو دانا زی آ ناز کریکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اندا خاطر آن دانا پن ءِ سنان تخا۔ واہ۔ سنان نیزہ ءِ پارہ۔ ماشاءاللہ۔ تو منہ وخت آن پد بسک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ خو تو ٹی خنا سنان بن سلمہ۔ جی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ٹی خنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندا بشارت اس پارے تے کہ نا باوہ نا زی آ ناز کریکہ، فخر کریکہ۔ انتئے؟ کہ نا باوہ جنگ ٹی نیزہ چلیفیکہ، او تینا نیزہ نا زی آ ناز فخر کریکہ۔ تو ہرا ٹائما ای بنگٹ کہ سلمان ءِ مسنے، اولاد اس مسنے۔ جی۔ تو ہمو ٹائما گڑا ای نا پن ءِ تخاٹہ کہ یعنی نیزہ تو اوار سنان تخاٹہ۔ واہ۔ تو اوکا پد پارے کہ مسلمان آتے کن نا پن ٹی یعنی ہرا جاگہ غا نی ہنوسک ہمو دھرتی نتا کرا بک کلو۔ واہ۔ تو دا خاطران کہ مسلمان آتا بھاز آ ممالک آک یا بھاز آ ملک آک تو نا دو فتح مرک۔ تو اندا فتح نا جنگجو نا نسبت اٹ جہاد کرسہ دا صحابی داڑے بسنے خضدار ٹی۔ اچھا، ولدا او فتح مکہ نا دوران مطلب ودی مسسہ؟ جی ہاں، فتح مکہ نا دوران ودی مسسہ۔ سنان کہ ارے پن ءِ تہ تخاسو، سنان نیزہ ءِ پارہ۔ سنان نیزہ ءِ پارہ۔ تو دا ولدا جھالاوان آ بسسس، اوکا مست ہم کنے لگے کہ ارا چکر دا جھالاوان ایہن دا ارا بسنے۔ جھالاوان بسنے۔ مالو اسہ چکر بسنے مکران۔ ہو۔ مکران آن واپس ارٹمیکو چکر واپس جھالاوان آ بسنے۔ جی۔ جھالاوان نا ہرا ٹائما بادشاہ ئسکہ کیکان نا، کیکان نا راست امیر مقرر کریسر انت آ کہ۔ اچھا، توران پاریرہ دا ایریا کہ جھالاوان دا ءِ۔ توران پارہ اور کیکان قلات ءِ پارہ۔ جی ہو، جی ہو۔ تو ہرا لشکر نا کمان ءِ کریکہ، ہمو بندغ شہید مسک۔ تو اوکان پدا ہمو زیاد جی۔ صحابی اس اسک، ابن زیاد، ہو۔ ابن زیاد تو ہندا دے حضرت سلمان بن، سنان بن سلمان راہی کرے، پارے بس نی ہنک جھالاوان آ، توران آ ہنک۔ تو نی ہنک ہمے توران آ ہنک، داسہ ہمے نا بدلے ہلک، ہرا کہ ننا بندغ خلنگانے کیکان ٹی۔ تو دا ہمو سلسلہ ٹی بسکہ انت آ جھالاوان آ، توران آ۔ بالکل، بالکل۔ انتئے ای خواناسٹ، اسہ بک اس خواناٹ، اوٹی ہندا اسکہ کہ ہراتم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع اسکہ، اوڑے خطبہ تس تینا، او پارے کہ داسہ او مننگ کیک کہ دا دنیا ٹی نتو مفر، لیکن کنتو ہندا اسٹ تو دا قرآن پاک ءِ، ایلو کرے کنا ہیت آکو، حدیث آکو۔ جی، جی۔ دافتے کہ نما ذمہ داری کہ ہر جاگہ سر کیرے۔ ولدا خلفائے راشدین اور صحابی تا ہندا کاریم اسکہ کہ دنیا نا مر مر علاقہ تیٹی ہنسا ہندا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پیغام ءِ سر کیر۔ سر کر، جی ہاں۔ تو دا ہم اسہ لڑ و بند اس ئس ہمو کاریم تا۔ بے شک، صحابی بلوچستان ٹی ہراتم ڈاکٹر عبدالرحمن براہوئی نا اسہ کتاب اسے، بلوچستان میں صحابہ کرام۔ جی۔ تو او کل کتاب آتے ٹی ہندا ارے کہ اخک صحابہ بسنو، تو دا دین نسبت اٹ داڑے بسنو، دین پھیلائفینو۔ تو دا تبلیغ سر کرینو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہراتم حجۃ الوداع ٹائما دا خطاب کرے کہ پائے، بھئی، کنے آن پد دا یعنی دین نا کاریم نما ذمہ غاٹے، دا نم سر کرورے۔ تو ہمو ٹائما ہمو دمو دم صحابہ غاک تینے تشکیل تسرک کہ دنیا نا مختلف جاگہ غاتے ٹی پھیلائنگارک۔ تو ہندا نسبت اٹ بلوچستان ٹی بھاز آ صحابی تا قبرستان کا مریرک اور بھاز آک ہنداڑے دفن و واپس تینا اراغا منتوسہ۔ اچھا، ولدا داسہ دادے کہ برینہ سنان بن سلمہ غا۔ تو او کنے لگے کہ امیہ دور ئنا انت بروکو صحابی سے دانگی جہاد کہ بسنے، اسہ ارا چکر بس، مالو بس۔ اچھا، ولدا خنسہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونا پن ئے سنان تخاسہ، سنان مینز کہ ہمو انت پاریس تہ؟ نیزہ۔ او نیزہ نا اسہ ہتھیار اسے، جنگ ٹی استعمال مریک۔ تو مطلب دا تاریخ پائک کہ سنان بن سلمہ اسہ بھاز بھلو مجاہد اس مسنے اور جنگجو اس مسنے اور اوکے علاوہ ایڈمنسٹریٹو کوالٹیز بھی داٹی مسنے، ہراڑے ہنانے اور مخلوق کے منظم کرینے، اختلافات ختم کرینے، جنگ و جھیڑہ غاتے ختم کرینے، اور اوڑے کہ ارے اسہ سسٹم اس ہموڑے تسنے اور ہموئی علاقہ ولدا ہمونا مطابق چلیسا شون و ترقی کرینے۔ اور تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا مطابق، انت اس کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا فرمان ہنداس کہ نم ہراڑے ہنارینہ، نم تین پہ تین ٹی مہر محبت تالان کبو۔ بالکل۔ اختلافات ختم کبو، اختلافات نا راہ، اختلافات ختم مسر تو مخلوق آٹومیٹک تینٹ مچم مریک۔ تو دا درس تننگاسکہ کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا کنڈان۔ اخہ صحابی اسرہ، تو دا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پیروکار اسرہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا نقش قدم اٹ ہنارہ۔ تو ہندا خاطر ہنو ہراڑے ہنارہ، اوفتا کامیابی نا تکیرغان اسک۔ واقعی داسہ دا خیراوہ نا علاقہ ءِ۔ جی۔ تقریباً داسہ خڑک بننگ ٹی ءِ، چائے کہ سنان بن سلمہ نا قبر۔ تو واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اندازہ کر ہراڑے کارے نم بالکل است آتے فتح کبو۔ بے شک۔ زبردستی نہ، بلکہ مخلوق تو تعاون کمک کبو۔ اور اسلام نا ہرا حقیقت ءِ اوفتا مونا تخبو تہ، انشاءاللہ کرے ولدا سرسہبی نما قدم تے تینٹ چومیفک۔ بے شک۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پارے حکمت، بصیرت ہرفن تہ۔ چارے کو۔ کہ جی ہو۔ ہراڑ کنے لگک، داکا شاید کسرے کان ہرفن تہ۔ جیو، جیو۔ تو سنان بن سلمہ نا نی تے کننگ ٹی اسس۔ او داڑے ولدا بسس ئس۔ اور جھالاوان ٹی مخلوق ٹی بھاز اتحاد، یگانگت، ایلمی پائے ودی کریسس۔ تو اوکان مست ہم داڑے بسس ئس۔ جی ہو۔ ولدا ہراتم، چونکہ دا علاقہ نا مخلوق ءِ سمجھاسس، اوفتا نفسیات ءِ سمجھاسس۔ اور ولدا ای ہندا علاقہ ٹی او منتخب مسس بسس، ایز اے گورنر مرے یا او علاقہ نا اسہ نمائندہ اس مرے، تو داڑے ولدا تقریباً پاننگ ءِ کہ بھاز آ بندغ آتے او مسلمان ہم کریسس۔ ضرور۔ اور ہرا کہ جھالاوان نا تقریباً اسلام پھیلائنگاسس، سنان بن سلمہ نا دور ٹی کل آن زیادہ۔ کل آن زیادہ جھالاوان ٹی موقع پھیلائنگا۔ جی ہو، جی ہو۔ سنان بن سلمہ نا قبر آ، اوڑے دعاس خواہنہ۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے۔ اور خضدار نا زمین ءِ۔ دا خضدار زمین کی بختاوری سے۔ بھاز بختاوری سے کہ داڑے صحابیک دفن و بسنو تینا خدمت آتے کرینو، اسلام ءِ پھیلائفینو، دین ءِ پھیلائفینو اور قربانی تسنو۔ ٹھیک ہے۔ جی ہو، دادے خیراوہ پارہ۔ اور اوڑے کہ ارے سنان بن سلمہ نا قبر ءِ، اوڑے پین ہم متکن بھاز قبر ارے۔ مننگ کیک اوفتے ٹی پین مننگ کیک اوفتے ٹی پین صحابی مرے، اوفتے ٹی ظاہر ہے کل مجاہد و شہید مریر۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ اوکے۔ کہ بھاز آک پارہ کہ بیلہ ٹی، بورالی نا ایریا ٹی۔ ہاں، تو بس دا مختلف کہ ارے کتاب، داسا قبر سنان بن سلمہ نا۔ دا چار دیوالی کھن تا یاو۔ جی ہو۔ اچھا۔ تو مرید سر تولوکی آتے؟ جی ہو۔ سر، ہسٹری ہے تو حضرت سنان بن سلمہ۔ خیریت، جوڑ، شکر ہے۔ اللہ۔ ہرا وخت آن داڑے کرے؟ کنڈا کا 7 سال مریک۔ 7 سال ہو؟ ہاں۔ مالو دا مزار الوکہ؟ دا پلان تفے دا سائیں سجاور، دا جج تخلاص چوٹ اود، ڈاکٹر رفیق کنا تفے۔ دا ہراکہ ہراکہ بریرہ داڑے دعا خواننگ کے؟ دا مر آن بریرہ، پنجاب آن بریرہ، لاہور آن بریرہ۔ پنجاب آن، لاہور آن بریرہ؟ ہو۔ ہو۔ کوئٹہ، کوئٹہ۔ بریرہ؟ کوئٹہ آن بریرہ۔ کوئٹہ۔ کراچی آن بریرہ۔ ہو۔ ہو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ جانا بندغ بریرہ کارہ۔ داڑے پین بھی قبرستان اس ارے؟ پین۔ خڑکا دا الان تو قبرستان دا؟ دا ایہن بند قبرستان، ہو۔ دا قبرستان داڑے دے اول چائس دا صاحب نا قبر دے پارے تو خبر ہے نہیں۔ دا سائیں جج چوٹی خانہ سے سندے لوگ۔ سر، ہو۔ کوئٹہ والا، اے آج کو مسیح خانہ تے گوا بس انداڑے۔ ہو۔ ہاں، تفیر۔ دا کسر ننا سندھ خراسان ہنانہ بسنہ۔ دا مست ئنا اوائلی کسر ءِ؟ ہو نا۔ سندھ خراسان والا ہندادے؟ سندھ خراسان ہندا۔ مچا تا ہنارہ، ہو، پشتا؟ جی جی، کرخ، ولے سائنا کھن، دا علاقہ انت پارہ؟ دا انت کیرہ تا خیراوہ؟ خیراوہ۔ ہو۔ ہو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دا متکنو قبرستان اسے چاوہ؟ ہاں، متکن، متکن۔ بھاز ہرے نا؟ ہاں، ہاں۔ ہو۔ اور دا دے اس کے ہے مناتے بلو۔ پین قبرستان اس بھی ارے؟ یہ ہے منا ارے قبر۔ وراڑے کے؟ او دا روڈ کائک؟ ہاں۔ روڈ نا دا کر کا۔ او بھی متکنو سے؟ ہاں۔ وہی نا۔ دا متکنے، متکنے؟ یہ متکن دا، یہ اسی تو۔ دا اخس مر ءِ متکن ءِ قبرستان؟ دا کھیب آتے، اودے اسکان۔ ہو؟ ہو نا۔ راستیکو دو اٹ، چپیکو کسرا؟ دا پاسو ٹے۔ دا مخلوق داسا وفات کیرہ، ہراڑے دفن کیرہ تینا؟ منتا داڑے کیرہ، منتا ایڑے کیرہ، منتا بھٹا کیرہ۔ ہو۔ ہو۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ نی ماما ہراکا بسونس؟ انا خضدار نا سے اس؟ ہرانگ نا سے اس؟ اندراج۔ ہو، ہو۔ اندراج۔ پین جوڑ اس؟ پین باب جوڑ اس۔ شکر، ہرانگ بروک ارے؟ ای سخی عمر اندر آچ کتوریا۔ ہمے کا بسونس؟ کتوریا؟ ہمے فقیر، ہمے فقیر اٹ۔ واہ، واہ۔ ارے آج کل ٹک کرے مخلوق، ٹک بھی ہلیوک۔ ہاؤ۔ ہاں، داڑے کنا مرید سے کا ہموڑا۔ دعا خواہ بزرگ کا۔ اٹ وخت آ بریسہ داڑے؟ بھاز خوان بریوک۔ ہاں۔ بریوک کوئی ہم داڑے وخت وخت آ بسوہ، دعا خواہوہ، درس خوانوہ، قرآن شریف ہوسیا۔ ماشاءاللہ۔ گڑا ایلو کاوک۔ نہ، داسہ اٹ وخت آ پد اینو بسونس؟ ای دروان داڑے اینو بسونٹ، ہنا سیدھی درو بسونٹ، اینو داڑے بسونٹ۔ مالو ہراتم بسوسو داکا مست؟ داکا مست بھاز ماران بسونٹ، بھاز۔ اٹ تو مریک؟ ہزار مست مریک کن۔ ہو نا۔ گڑا ہمیڑے اندر آچا چکر اس خلین، یعنی ہموڑے برین۔ داسا ہندن ٹی ہم سا بلکہ ساڑی مرے، یا ہماری بریس مزن مرو۔ انتے نی اوڑے ساڑی مفیس ہر وخت؟ مرے با، ہندن مرے کی ساڑی مرے، دس دونی سنی کاس کنے غیب اللہ چاہک، انسان غیب رب چاہک۔ جی ہو۔ ہاں، ایگا سائی داڑے مرے نی کاس۔ بابا فقیر یہ فاکن، یہ ہندن کچاری کرن، ویلس چرے فون نے۔ ہاؤ۔ مچ خنوس، نی بیچا علاقہ سے بندغ سے ہناٹ۔ ہاؤ۔ ہاں، دوہمہ کی نی پر، ارا ہیت خندڑ، ارے بزرگ آتس ہندن دعا خواجہ آپ کس خندڑ، بندہ خنوس۔ ہاں۔ ہرا مقصد سے کہ نہ، وہ مریا، نا بھی مقصد مریا۔ بروٹ ایڑے انشاءاللہ، ارادہ سرے چکر اس خلونی نے۔ جی۔ ہموڑے ملاقات مرو۔ جی۔ اینو بس ماشاءاللہ ملاقات مس داڑے، ننے بھاز خوشی مس۔ سخیا بروس۔ ہو، برینہ چکر اس خلینہ ہموڑے بالکل۔ مس، بس، بس، مس۔ مالو بتنٹ نا؟ اسل۔ اسل۔ ہاں، ہرا دے ہنا گڑا کنے پاریس کا انتس کی یا کراہی مریک کن تو اور بر گیا۔ نی زیادہ تر اندر خضدار ٹی مریسہ، یا ہمیڑے مریسہ؟ خلق ہمیڑے کٹ، اسی بس مطلب ہفتہ کھنڈ لگو خضدار ٹی۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ من جمعہ برو کھٹ مس کھنڈا۔ ایڑے فونک لگے رہا؟ ہاں، مشتا لگیا، ما سلک بس فون۔ صحیح، نے نمبر ارے؟ ہاں، کن تو موبائل ایلا کڑی ارے، نمبر مرے تو نمبر ہیت کے۔ ہمو نے نا داسا امر ہیت مرو گڑا داسا۔ ایڑے ہاں، نے نمبر کنے، نمبر نے کنے آتی، ایڑے ہرا دے اینا سر مسنے تو ہیت کے دا بیا بری انسان۔ موٹر سائیکل آخس ٹائم لگے کیڑس کا، گاڑی آ؟ گاڑی آ مرے، موٹر سائیکل گاڑی بڑز مرے شپ مف۔ ہاؤ، مش۔ خراب ہو کسر سے؟ بس خراب۔ تو آخس وقت لگو ٹائم؟ ٹیم ہوا 4 گھنٹے لگے، 5 لگے۔ ہمیڑ اس کا؟ ہاؤ۔ ٹھیک۔ 5 گھنٹے، ٹھیک۔ یا 6 لگے۔ انتے علاقہ نا پن؟ اندر آچ۔ اندر آچ۔ آرام تو۔ ارا بزرگ ایوڑے؟ سخی عمر کتوری۔ سخی عمر کتوری، ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ سخی عمر کتوری۔ مشہور ہے بزرگ، دنیا بنیا، سندھ، کراچی۔ داڑے اٹ سال ہم بریسہ کیسہ دان، چکر خلیسہ داڑے؟ ای داڑے ہمے وخت آن بریوہ۔ ہو۔ دا مزار تفنگ آ پد یا اوکا مست بریسہ؟ ہاں، یہ اوکا پدا۔ بریک۔ اوکا پدا؟ چلو، صحیح، ٹھیک ہے۔ ماما پن نما دیرے؟ جی۔ پن نما دیرے، پن نما؟ پن محمد رحیم ہے۔ بس انشاءاللہ زندگی مس ملنا۔ اللہ خیر۔ بس، دعا تینا خواہی دا مہمانو ننا۔ حال حوال اس کیف تا، چکر اس تفتا اوڑے۔ ہاں، دعا۔ آمین تینا۔ ہاں، خواہی۔